Mbuda. Kira-kira sabune ku di landa kaimu dana ke, wara dekat dengan solana? 500 juta ni, Mpinga. Toba, bodi seta kai nahu, Mbuda. Te cou ma kaseta nggomi, Mpinga? Tega guna pala bantumu sandake ai pala nggomi Mbuda e. Ban eda sena cacau nggahi elimu kanau kaseta. Cou ma kaseta nggomi? Jaga kese capi re, nahu ka lao dula ra. Bune, wa'ura taho lao la Mpinga ka, Mbuda? De, babau wali nangi nggomi? Watipu tahona mada lao la Mpinga ka. Ira, ira, ira. Ira. Nggomi eta nahu Mbuda cali mrama pila lama la. Ngena, ngena samporo na, nahu na yakin. Ngena samporo. Lao kai wali ta, bamae? Ngena samporo. De babau la Mpinga ka? Kabune ku taho mada lao la Mpinga? Ya, tu na palu masa. Midi e, nahu telepon Mpinga. Kabune ku taho mada lao la Mpinga? Midi. Apa yang ngomong? Apa itu midi? Eh, nahu ma telepon mone ke. Wali asa nangi, nahu ma telepon dou kau mai la Mpinga ke. Ku nahu kataho na dua ke. La Mpinga ka si ma ncara ka'ao ke tu. Baru taho mada sandake ai lao la Mpinga ka. Eh, midi wa'upu. Nahu ma telepon dou ke. Na engang. Halo. Kau japu mai la Mpinga uma samporo. Kau mai la Mpinga samporo. Wara di nuntu penti ke. Iya, iya, ta, ya. Assalamualaikum. Telepon ita. Eh, mate. Ngenapu mai la Mpinga. Kabune ku cara nuntu lao la Mpinga ka bamae, ti ringa sia ka. Aina bade nggomi re, nahu telepon Done kau mai ke. Kau nuntu kau liangi la Mpinga. Bantu japu re mada, bamae. Nyampe bade la Mpinga, la Mpinga nggahi re, piti lalo sena cu. Au, mbora sadeka sia re. Midi wa'u si ni. Halo. Mangatu be saya. Mai ja ba uma samporo ni. Mai nuntu lao la Mpinga, la Mpinga lao la Mbuda ma ncao si. Ya biasa. Au ncara ka'ao la Mpinga re. Makalai nggahi dou, makalai di ringa la Mpinga. Iyo ra. Mai ricu sana. Pokoknya nahu di kataho nggomi lao la Mpinga sanai ini. Iyo, bantu mada sa'e so. Assalamualaikum. Lao la Mbuda e, satu dalam bali. Waalaikumsalam. Te, Mpinga. Mai, mai, mai. Mana makai, mai, mai, mai ta dei. Ha, au? Mai doho ta dei ke. Ha? Mai doho ta dei ke. Oh. Dua mau ate nahu ka Mbuda e. Mana, telepon ke mama, mai doho ta dei. Doho ta dei ke. Ha? Doho ta dei ke. Mana ke? Babau si kau mai tim hoki di uma? Nahu ne'e kataho nggomi lao la Mbuda ke. Ha? Au nggomi re, ncara ka'ao nuntu Mbuda ke ini ne. Au kau nahu? Ncara ka'ao. Ha? Astagfirullahaladzim. Dia manggil dia mai Done ke rumah. Apa? So ke. Loa kenalan lagi. Ana, Done nahu re. Caru mai haku, kira nuntu lao nami mone ke ti ringa, nuntu siwe lu nyambung. Nuntu lao japu la Mpinga ke, nuntu lao hoi non lao kau, nuntu lao nami dua ke. Nuntu lao nggomi siwe, lam ben pite nge, cu lao kau sia ke. Ha? Au? Pasti nuntu lao nggomi e, na nuntu Done ka. Bukan nyambung weki, de nuntu lao dou ke nyambung. Nuntu lao dou ke ti nyambung. Iya. Salah dua cara, minta makin. Hah? Ya, cua nuntu nggomi. Nuntu la Mbuda ke. Ndake saba saru. Boleh, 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 boleh. Ita awi didi ne re ncara ka'aomu. Hah? Ncara ka'aona? Iyo, ncara ka'aona. Nah, la Mbuda aka kasetan nahu. Wati nggahi kasetan ita. Laina, cobana kasetan nahu. Au, pas sodi ita sabune co'i dana la Mbuda re. 500 juta, laina, laina kasetan ita. Oh, oh. Kaceiku kasetan nahu. Laina, 500 juta. Oh, oh. Tiopu Mbuda e, nuntu lao siwe di cu nyambung ele. Kira nuntu lao ndai, indo nyambung ele. Iyo romo, ro mai sia. Pai da ai ni bate, sore pan. Ina pernah ja nyambung, tu, tu, nyambung. Mbuda. Nami tebak nggomi Mbuda e. Ncara ka'ao nami de. Oh, iyo ra, nahu ma maafinmu. Ha, au? Nahu ma maafinmu, lenga e. Oh, nani ngate oto nggomi kamane. Satu, dua, tiga, rolling action. Rolling. Rolling. Terus.